Neʻe fia fakahā e te Préfet ko te telituale ko ʻona motu e lua, ko ʻUvea pea mo Futuna. Koia ʻae ʻe tau folau ai ki Futuna ʻo fakasiosio mo fai ni ʻana fakafuafua ki ʻana gāue ʻe fakahoko ai. Kua lava lā ia te faleako ʻo Vele ʻo toka lelei kae kei toe ia te māhina katoa ki te hū ako. ʻE ako ai anai ia te toko 102 ʻu fānau ako ʻaia neʻe maʻua ke tatuʻu ako ki Kolopelu. Ko te gāue ʻaia neʻe tuku mai ai e te puleʻaga ia te 52 miliona. Pea neʻe fia fakaʻiloga e te Préfet ia tana ʻaʻahi ki Futuna ʻaki tana fakasiosio ia te kamataʻaga ʻo te simaʻi ʻo te ala tāfito ʻo Futuna, ʻaia ʻe tau ʻaki kamata mai Vainifao ia tona fakaʻalu ki ʻAlo pea mo tona fakaʻalu ʻae ki Sigave. Kae neʻe ko te koga tāfito ʻo te ʻaʻahi ʻaeni ko te faʻahi ʻo te vai. Koia ʻae neʻe folau ai ia te kōvanā mo ni tagata faiva gāue, ʻo natou felāveʻi pea mo te ʻu kau ʻaliki ʻo ʻAlo pea mo Sigave. ʻU felogoi ʻaia neʻe fakahāhā ai e te kōvanā mo ʻona tokoni gāue ia te ʻu faʻahi tāfito ʻe tonu ke fakahoko ia te fakakaku ʻo te vai ki te kāiga fuli ʻo Futuna, fakatuʻutuʻu ke lava ʻi te temi ka haʻu. Pea ke mahino foki ko te vai ʻe mole totogi ʻi Futuna ʻo hagē ko ʻUvea nei.